Yab'ixal no' mimeq ak. Ay junel, jun cham winaq, kaw wal chi tzaloj cham, yujtol watx' sk'ul cham, kax tol mulnajwom cham. Axa wal yet jun k'ual, max yab'an ay cham yuj jun ilya', max allay b'ay cham tol chi toj cham kajay xolaq te' te', max yab'on ok cham axka tu', yob' max yab' cham, yujtol ay heb' yalix yuxhtaq cham, yujtol k'amxa maktxel hoq aq'on kan low heb' naq unin tu', kax chi ya'on ok cham b'ilk'ulal. Max okxa k'al pitz'an max yab' cham, palta max tojxa cham kajay xol te' tu' tx'oqlil, kax tol a' cham chi watx'nej lob'a, chi chi' cham no' tz'ikin k'al satlaq te' te', kaw wal tzalojk'ulalxa k'al yayji ek' cham chi yab'ej. Ay wal jun k'ual, max lajwi aj tzet yetal max chi', max toj cham ti' jun a' miman a'ej, axa max yilon cham lanan wal chilay aytoq jun no' mimeq ak yuj jun mimeq b'alam. Axa wal max yilon jun mimeq b'alam tu', kax max xujnaj yul cham yuj yowal, max wal yal k'al max tit juknaj yin cham, palta cham winaq tu' jelan cham maq'wi kam no', max yijb'an ok cham sjulb'al ch'en yin sat no' b'alam tu', max julon cham. Kaytu' max yun kam no' b'alam tu'. Axa max yalon cham axka ti': Ayach ti' ak, hoq hach hin chi', xhi cham b'ay no'. Max jitzontoq b'a cham k'atan no' ak tu'. Axa max yilon cham yasjinaq no', toxa chi el b'ijnaj sjolom no'. Max yilon cham axka tu', max kusi k'ul cham yin no', max yi'ontoq cham no' yetoq b'ay yich jun te' te'ej. K'amxa chi tzaqay cham jutxuntoq no' ak tu', yujtol miman ak no', lajan wal axka junoq miman te'ej kax tol al. Junjun k'u max yanten cham winaq tu' no' ak tu', kayton tu' max yun yanchaj no' ak tu'. Jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i skonob'al ti'ejal Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.